Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән тосхлтын болн жилищн-коммунальн эдл-ахун министр Ирек Файзуллинла харһв. Харһлтд мана таңһчд «Цевр усн» гидг федеральн төсв бәәдл-җирһлд тохралһна төр хәләгдв. Тер тоод ус цеврллһнә станц тосхлһна болн усар тетклһнә объектсин реконструкцин, гер-бүүр болн балһсна кец-таал гидг келн улсин төсвсин тускар күүндвр болв. Тиигәд Хальмгт инженерн сетьмүд тосхлһна, «Баһчудын» гидг микрорайог усар болн газар тетклһнә, коммуникац углҗ тәвлһнә төлә мөңг өгәлҗ авлһна туст зөвшәл өггдв. Инфраструктурн бюджетн кредит таңһчин әмтнә җирһлин төлә сән таал тогталһнд туслх, 65 миңһн дөрвлҗн метр шин гер-бүүр эдлврт орулхд дөң болх гиҗ Ирек Файзуллин ухан-тоолвран хувалцв. Бату Хасиковин келсәр, «Цевр усн» гидг төсвсин халхар цааранднь көдлмш күцәгдҗәнә. Эн төсв мадна төлә чинртә болн һоллгч төсв болҗана. Эн төсвин халхар күцәгдх керг-үүлдврмүдин болн терүнд йилһҗәх мөңгнә кемҗә икдүллһнә туст министр Ирек Энварович Файзуллина чирәд федеральн министерствин дөң авсндан байрта бәәнәв гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Харһлтын йовудт Бату Хасиков Элст балһснд 2-гч микрорайонд 7-гч тойгта олн давхрта герин тосхлтын тускар келҗ өгв. Эн гер 2020-гч җилд олн давхр герт газ хаһрсна ашт гер-бүүр уга үлдсн улсин төлә Әрәсән правительствин ахлач Михаил Мишустина даалһврар тосхгдҗана. Эн объект эн җилин чилгч күртл эдлврт орулгдхмн гиҗ зуралгдҗана. Тер мет харһлтд орлцачнр хотл балһснд «Баһчудын» гидг микрорайонд комплексн тосхлт күцәлһнә тускар күүндвр тогтав. Микрорайонд хойр зергләнд көлгн йовдг хаалһ болн парк тосхгдхмн. Хуучрад эвдрсн гермүдәс әмтиг нүүлһҗ авлһна программин халхар көдлмш цааранднь күцәгдҗәнә гиҗ Бату Хасиков немв. Шидр Лаганьд 32 патьрта герин тосхлт эклв. Маңһдур үкр сарин 10-д Хальмг Таңһчин Улсин Хуралын парламентин 25-гч сессь болхмн. Эн өдрмүдт депутатнр профильн комитетмүдин сүүрт зака үүдәгч седвәрмүдин тускар селвчәнә. Тиигәд өөрхн 3 җилин таңһчин бюджетин туск закана төсв хәләгдв. Таңһчин вице-премьер, финансин министр Очир Шургучеевин темдглсәр, бюджетин политикин һоллгч социальн даавр күцәлһн болҗана. Тер тоод Әрәсән Президентин илгәврин халхар келн улсин төсвсин керг-үүлдврмүд болн Хальмгин социальн-экономическ делгрлтин онц программ бәәнә. Депутатнрин сүв-селвгүд учртан авгдҗ, закана төсвсиг дөңнәд сессьт хәләх болв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Баснга Баатрин нертә Хальмг келн улсин театр 85 җилин ончта өөнән темдглҗәнә. Эн ончта өөнлә кесг үйин артистнриг болн театрла залһлдата улсиг таңһчин министерствин болн ведомствин элчнр, үүдәгч коллективс ирв. Өөнин керг-үүлдврин сценарий тогталһнд артистнр бийснь орлцв. Хамгин түрүнд эдн хәләһәчнрин оньгт эс тусдго театрин җирһлиг үзүлхәр седв. Артистнр ямаран программ белдсн тускар мана дарани зурцт хәләтн. Келн улсин драматическ театр 85 җилин өөнән өргмҗтәһәр темдглв. Байрин асхн «Хальмг театрин тууҗин халхс» гидг зургудын һәәхүләс эклв. Ик экранд театрин тууҗин туск хуучн зургуд үзүлгдв. Театрин артистнр театрин кесг үйин тууҗин тускар келҗ өгв. 1927-гч җилд Әәдрхнд түрүн болҗ Хальмг драматическ студь секгдсмн. Терүнә улд нүүдг Хальмг театр бүрдәгдв. Эн театрин түрүн наадн Москвад үзүлгдв. Терүнд 300 оютн орлцв. 1932-гч җилд Шарту балһснд келн улсин хальмг искусствин техникум бүрдәгдв. Терүнд хальмг артистнриг белддг болв. 1936-гч җил өдгә цага Хальмг драматическ театр бүрдәгдв. Цөөкн минутын алднд хәләһәчнр келн улсин театрин улд зогссн, Төрскән харсад әмнәсн хаһцсн, фронтд салдсмудт белдсн концертд орлцҗ йовсн, дәәнә хөөн театрин босхҗ орлцсн болн эндр билг-эрдмәрн мадниг байрлулҗ йовх улсин тускар медҗ авв. Келн улсин драматическ театр 85 җилин өөнән өргмҗтәһәр темдглв. Байрин асхн «Хальмг театрин тууҗин халхс» гидг зургудын һәәхүләс эклв. Ик экранд театрин тууҗин туск хуучн зургуд үзүлгдв. Театрин артистнр театрин кесг үйин тууҗин тускар келҗ өгв. 1927-гч җилд Әәдрхнд түрүн болҗ хальмг драматическ студь секгдсмн. Терүнә улд нүүдн хальмг театр бүрдәгдв. Эн театрин түрүн наадн Москвад үзүлгдв. Терүнд 300 оютн орлцв. 1932-гч җилд Шарту балһснд келн улсин хальмг искусствин техникум бүрдәгдв. Терүнд хальмг артистнриг белддг болв. 1936-гч җилд өдгә цага хальмг драматическ театр бүрдәгдв. Цөөкн минутын алднд хәләһәчнр келн улсин театрин улд зогссн, Төрскән харсад әмнәсн хаһцсн, фронтд салдсмудт белдсн концертд орлцҗ йовсн, дәәнә хөөн театрин босхмҗд орлцсн болн эндр билг-эрдмәрн мадниг байрлулҗ йовх улсин тускар медҗ авв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Юрий Зайцев байрин хургиг нүр үгәр секв. Хальмгтан бәәтхә, Әрәсән талдан балһсдт эврәннь хәләһәчнрән олсн төләднь премьер театрин һардврт болн көдләчнрт ханлтан өргҗ, ачта ачлврмуд авсн көдләчнриг йөрәв. Хальмг Таңһчин Улсин Хуралын, хотл балһсна администрацин, министерств, ведомствин элчнр театрин артистнриг ончта өөнләнь йөрәхәр бас ирв. Аав-ээҗин нас авч, җирһлтн тана бат болтха. Теңгрин цеңкр авч, җирһлтн тана сарул болтха. Торһан дун мет җирһлтн тана цевр болтха. Бамб цецг мет җирһлтн тана сәәхн болтха. Эн өдр сойлын халхин ветеранмудын ач-тус темдглгдв. Хальмг Таңһчин ачта артистк Валентина Арсановад «Сойлд болн искусствд ач-тусан күргсн төләднь» гидг медаль бәрүлҗ өггдв. Ленинградск театрин, көгҗмин болн кинематографин государственн институт төгсәснә хөөн Валентина Чатлаевна 1962-гч җилд драматическ театрт күч-көлснә хаалһан эклсмн. Эн җилмүдин эргцд эн зуһар дүр наадв. Олн җилмүдин эргцд театрин тәәз деер билгтә зурачнр, артистнр, режиссермуд үүлдҗ йовсмн. Хальмг улсин театральн искусствин делгрлтд болн босхмҗд үүдәгч коллектив орулсн тәвциг үнлҗ болшго гиҗ байрин керг-үүлдврт орлцачнр темдглв. Мана ик артистнриг, өмн көдлҗәсн артистнриг мадн меддг, ода баахн артистнриг, ода көдлҗ йовх артистнр өмәрән йовҗ, цааранднь шудрмг, шулмг болад, тегәд өрәднь йовҗ йовтха гиҗ санҗанав. Эн җилмүдин эргцд театрт хальмг, орс болн нарт-делкән драматургин үүдәврмүдәр 500 наадн тәвгдв. Уулгч тәәз деер үзүлгдг репертуарас нань театр олн зүсн эв-арһ олзлҗ хәләһәчнрлән хәрлцнә. Эннь театр делгрҗ, цагин некврлә ирлцҗ үүлдҗәхиг герчлнә. Өөнин керг-үүлдврин чилгчәр театральн капустник болв, артистнр билг-эрдмәрн хәләһәчнрән байрлулв. Адин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлттә программ. Ода спортын туск зәңг. Элстд «Маленькая фея» гидг марһан художественн гимнастикар эклв. Җил болһн болдг марһанд Ахшас, Цимлянскас, Якутяс болн Элстәс спортсменкүд орлцҗана. Эн җил марһанд 5 наснас авн 15 күртл күүкд орлцҗана. Марһан баг-багар болн онц программар давулгдҗана. Хамгин бичкн орлцачнрин төлә «Маленькая фея» түрүн марһан болна. Марһанд орлцачнриг күндтә гиичнр йөрәв. Сән авъяст тохрсар мана спортсменкүд эв-дован үзүлв. Художественн гимнастикар таңһчин марһан эн спортар соньмсҗах күүкдин белдврин кемҗә шинҗллһнә һоллгч эв-арһ болна. Эднә мергҗлт өөдлүллһнд ик чинр зүүнә. Марһаг секлһнә керг-үүлдврт спортын мастерин кандидатын даалһвр күцәсн гимнасткст темдгүд болн иткл цаасн бәрүлҗ өггдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.